Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhānaṃ jīvitassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ uddissa abhihatānaṃ catunnaṃ paccayānaṃ na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Buddhānaṃ sabbaññutañāṇassa na sakkā kenaci antarāyo kātuṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbe te rogabhayantarāya-upaddavā vinassantu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Khettūpamā arahanto, dāyakā kassakūpamā, bījūpamaṃ deyyadhammaṃ, etto nibbattate phalaṃ. ႁဵင်သႅင် ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ လွင်ႈတြႃး ႁဝ်းမႆႈ ဢၼ်ၶႆႈဢၼ်လဝ်ႈဝႆႉ ပွင်လူၺ်ႈ တႃႇၼ သီႇလ ၽႃႇဝၼႃႇ၊ ပွင်လူၺ်ႈ တႃႇၼ သီႇလ ၽႃႇဝၼႃႇ ၼႆသေ ႁဝ်းပေႃး ၶျမ်းသႃႇၸီးပၢင်း၊ ႁဝ်းပေႃး တၢင်းၼီ သုၵတိ ထိုင်၊ ႁဝ်းပေႃး ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၶျမ်းသႃႇ လႆႈၼႄႇ။ တႃႇၼ သီႇလ ၽႃႇဝၼႃႇ ၼႆႉ ဢၼ်လႂ်ၵႄႈ ဢဝ်ငၢႆႈငၢႆႈ ဢဝ်ပွတ်းပွတ်း သေဝႃႈ ႁဝ်းၼႆႉ သွင်ၵူဝ် ပထမ ၼႆႉ လွင်ႈတႃႇၼ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း မႃးလႄႈၵေႃႈ ၵူၼ်းၼႆႉ ပႆႇပဵၼ် ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇ ၽြႃးတြႃး မႁူႉမတွင်းၵႄႈ သွင်ၵူဝ်ၼႆႉ ပွင်ႈသရၼၵုင်ႇၵႄႈ ပွင်ႈတႃႇၼၵႄႈ ငႆး ၶႆႈသေ ငႅပ်ႉ သၼႄႇ ၵူၼ်းၼႆႉမႆႈ တင်းၵႃႈ ပွင်ႈသိၼ် ပွင်ႈထမ်း ပွင်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇႁဝ်း ပွင်ႈသိတ်ႉၸႃႇႁဝ်း တင်းၵႃႈ မႁေႃးမၶႆႈဝၢင်း ႁႂ်ႈၵၼ်ၼႆႉ ၵူၼ်းၼႆႉ သရၼၵုင်ႇၵေႃႈ မတွင်း တႃႇၼၵေႃႈ မတွင်းၼႆၵႄႈ လွင်ႈသိၼ် လွင်ႈထမ်း လွင်ႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၶျမ်းသႃႇ ၼႆဝႃႈၼႆႉ ႁဝ်း ၶၢမ်ႈၵႆလူင် သၼႄႇ။ ငႆး ၼႆသေ တြႃး ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်း မႃးလႄႈၵေႃႈ ႁေႃးၵႄႈ ဢၼုပုပ်ႉပိၵထႃႇ ၼႆဝႃႈ။ ဢၼုပုပ်ႉပိၵထႃႇၼႆႉၵႄႈ လွႆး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  ၼင်ႇႁဝ်း ၼမ်ႉၶႄးလူင်မႆႈ လူင်းၵႃႇလူင်းၵႃႇၵႄႈ လွႆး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  လိုၵ်ႉၵႃႇလိုၵ်ႉၵႃႇ ၼင်ႇၵၼ် ၼမ် ၶၢမ်ႈ တြႃး ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈႁဝ်းၵေႃႈ ႁေႃးၶႆႈၵႄႈ တႃႇၼၵထႃႇ သီႇလၵထႃႇ။ လွင်ႈတႃႇၼ သၼႄႇ ၵူၼ်းၼႆႉ တႃႇၼ ႁဵတ်းလူးၵႄႈ ဢၶျၵ်ႉတႃႇၼ ဢၵျူဝ်းမၼ်း ႁဵတ်းလူးၵႄႈ ယႂ်ႇၼႆႉ ငႆးသေ ၽႃႈၵႃႈၼမ် ၵူၼ်းၼႆႉ ၶဝ် ဢၼ်ပၸဝ်ႈ သိတ်ႉၸႃႇသေ ႁဵတ်းလွင်ႈၵႃႉမႃႉၶၢႆသေလႆႈ ၶႃသေသွၼ်ႈသေ ဢုတ်ႉၸႃႇငိုၼ်းၶမ်း လႆႈၼႆႉ ႁၢၼ်ႉၸႃး ပၸဝ်ႈၼၢႆး ၽႂ်ၵေႃႈ ၶႅၼ်းတိုဝ်ႉၼႆႉ ႁၢၼ်ႉၸႃး သႃႇသၼႃႇ ႁၢၼ်ႉၸႃး ၵူၼ်းသႅၼ်းၵူၼ်းမိူင်း ႁၢၼ်ႉၸႃး ပီႈၼွင်ႉပီႈၼႆး ၼႆႉၼႄႇ ဢၼ်ပၶဝ် ၸႂ်ယွမ်းလူင်း ၸေႇတၼႃႇ တႃႇၼၸေႇတၼႃႇ ၼႆဝႃႈၼႆႉ ႁဝ်းပေႃး ဢွၵ်ႇၼႆႉ ယၢပ်ႇလူင် ငႆး ၼႆသေ လွင်ႈတၢင်းၵႃႇ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ၼႆဝႃႈၵႄႈ တႃႇၼၼႆႉ ဢၶျၵ်ႉ သွင်ၵူဝ်ၼႆႉ ႁဵတ်းၵၼႄႇ ၼႆၵႄႈ တႃႇၼ မယင်းၵႄႈ သင်ႇသရႃႇမႆႈ ႁဝ်း ယၢပ်ႇလူင် သၼႄႇ။ ႁဝ်းပေႃး ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ ၵႆလူင် သၼႄႇ။ တႃႇၼၼႆႉ မူဝ်ၵူဝ်ၵႄႈ တႃႇၼ ၽႂ်ၵႄႈ ႁဵတ်းဝႆႉၼႆၵႄႈ သင်ႇသရႃႇမႆႈ ငၢႆႈလူင် သၼႄႇ။ ႁဝ်း ၼင်ႇၵူၼ်းၼႆႉ တႃႇၼ ၼႆဝႃႈၵႄႈၼႆႉ ႁႂ်ႈႁႂ်ႈ ပၼ်ပၼ် မႅင်ႇမႅင်ႇၼႆႉ ၸေႇတၼႃႇ ဢၼ်ပၸဝ်ႈ ပူၵ်ႉမင်းဝႆႉ ၵၼႂ်းၸႂ် ပၸဝ်ႈမႆႈ ၸေႇတၼႃႇၼႆႉ ဢွၵ်ႇသေ ၸွမ်းၼင်ႇ ဢမိူဝ်ႈသေ လူႇလူႇတၢၼ်းတၢၼ်း ပၼ်ပၼ် မႅင်ႇမႅင်ႇ ဢမိူဝ်ႈ တႃႇၼၸေႇတၼႃႇၼႆႉ ပဵၼ်ဝႆႉ ဢၼ်ၼီ ၵုသူဝ်ႇ ပဵၼ်ဝႆႉ ၵၼႂ်းၸႂ် ပၸဝ်ႈမႆႈ ပဵၼ်ဝႆႉၵႄႈ ၸၢတ်ႈၼႃႈ သင်ႇသရႃႇၼႆႉၵေႃႈ ဢၵျူဝ်းမၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းမႆႈ ႁူမ်ႈၸႃး မႃးငမ်း ၸွႆႈၵုမ်း ၸွႆႈလွမ်ႉ ဢဝ်မီးဢဝ်တၼ် တီႈဢုတ်ႉၸႃႇငိုၼ်းၶမ်းယင်း ဢမႃးမႆႈ ႁဝ်းမႆႈ ဢဝ်သၼ်ႇထေႇ ႁဝ်းၼႆႉၵႄႈ ၵူၼ်းၼႆႉ ဢုတ်ႉၸႃႇငိုၼ်းၶမ်း ယင်းၵႄႈ ၶႃပိၺ်ႇၺႃႇ တၢင်းၸၢင်ႈၼႆႉၵေႃႈ ၶႃဢဝ်ငၢႆႈလႆႈ ၶႃသလႃႇ သမႃးၼႆႉၵေႃႈ ၶႃဢဝ်လႆႈ တီႈဢၼ်ၼီမႆႈ ၵႃႇထိုင်ၵေႃႈ လႃႈၵႃႇထိုင် ဢဝ်ပဵၼ် ဢုတ်ႉၸႃႇငိုၼ်းၶမ်းယင်း ငၢႆႈငၢႆႈသႃႇ သၼႄႇ။ ဢၼ်တၼ်း ၶႃၵႃႇၼင်ႈ ၼင်ႇႁႂ်ႈ ႁဝ်းၼႆႉ ၽႂ်ၵႄႈ ဢုတ်ႉၸႃႇငိုၼ်းၶမ်း ယင်းၵႄႈ ၶႃၵႃႇၼင်ႈတြႃး ၶႃၶႃတြႃးၵေႃႈ လႆႈသၼႄႇ ၶႆႈပူၼ်ႉ ဢၼ်တူဝ်ၵပ်းၸႂ် မယင်းၼႆႉ ပွင်ႈႁိူၼ်းပွင်ႈယေး ပွင်ႈလုၵ်ႈပွင်ႈလၢင်းၼႆႉ ႁဝ်း ဢုတ်ႉၸႃႇငိုၼ်းၶမ်း ယင်းၵႄႈဝႃႈ ဝႆႉၸႂ်သူဝ်ႇ ငိုၼ်းၶမ်း မယင်းၵႄႈ ၶႃၶႃတြႃးၵေႃႈ ႁႃလႄႈၼႄႈ ႁိူၼ်းၼႆႉ ၶွတ်ႇႁႅင်းတၵႃႇၼႆႉ လွင်ႈၵႃႉမႃႉၶၢႆ ပၸဝ်ႈမၼီ ငိုၼ်းၶမ်း ပၸဝ်ႈ မယင်းၵႄႈ ၵႃႇၵေႃႈ လႃႈယၢပ်ႇ ၵႃႇသေၵေႃႈ ယူႇႁိုင်သေ ၵႃႇၼင်ႈတြႃးၵေႃႈ လႃႈယၢပ်ႇ သၼႄႇ။ ႁဝ်းၼႆႉ ငႆးသေ တႃႇၼ မယင်း ၵၢမ်ႇၵုသူဝ်ႇတႃႇၼၼႆႉ မႁဵတ်းဝႆႉၵႄႈ ၶႃႈတြႃးၵေႃႈယပ်ႉ ဢုလ်ႇတႃႇတႃႇသီႇ ႁဝ်းတႃႇၼႃႉမႅင်းၵႄႈၵူၼ်းၼႆႉ၊ ၶႃႈဢဝ်ၸၢင်ႈငိုၼ်းၶမ်း ဢဝ်ၼႆယပ်ႉမႃးၵႄႈၼႆႉ လွင်ႈဢၼ်မၼီႇတၶႅၼ်းႁဵတ်းၼႃႇ။ လွင်ႈတြႃးမႆႈငႄႈၼမ်ငႄႈၼႃႇၼေႃႈၵေႃႈလႃႈ ႁႃႉလိုဝ်ႈဝႃႈၼႆဝႃႈၼႆၼႆႉတွင်းၼႆၵႄႈ ႁဝ်းဝႃႈမၼ်း တၢင်းၵႃႈၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ တၵႃႇမႃးၸႂ်ႉ၊ ဢုလ်ႇတႃႇတႃႇဝ်ႇသေ တၢင်းၵႃႈဢပႄႇလေးပႃး ငရၢႆး တိရိတ်ႉသၢၼ်ႇ ပိတ်ႉတႃႇ သုရၵေႇၼႆႉ ဢမ်ႇမိူၼ်ၼႆ တၸုမ်းသူၶႃႈလဝ်ႈ သင်ႇသရႃႇမႆႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႂ်း တႃႇၼႃႉၼႆႉ ဢၶေႇ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ တႃႇၼႃႉပႃႇရမီႇ မိူဝ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈ ထပ်ႉသၢမ်ပႃႇရမီႇ ႁဝ်းပေႃးပဵၼ် သမ်ႇမႃႇသမ်ႇပုတ်ႉထ ၺၢၼ်ႇသမ်ႇမႃႇသမ်ႇပေႃးထိ ႁဝ်းပေႃးၼႆၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈလႅမ်ႈသေ ၶႃႈၸႂ်ႁေႃးၵႃႈၼႆႉ တႃႇၼႃႉပႃႇရမီႇ သႂ်ႇၵုသူဝ်ႇၵုပထမႃႇၼႆႉ ႁၼ် ဢေႃႈ။ လွၵ်းၵၼ်ၼႆႉ ငႄႈၵဝ်ႇဝႃႈၵူဝ်ၼႃႇ။ ဢၢႆႈသေ ႁဝ်းမႃးၼႆႉၵေႃႈ ၸဝ်ႈလူႇတၵႃႇ ၶဝ်မႃးၼႆႉ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇႁဝ်းမႆႈ တႃႇၼႃႉၸေႇတၼႃႇၼႆႉ ဢေႃႈသေ ပၢင်ႇလဵင်ႉသွမ်းၵႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၵုသူဝ်ႇတႃႇၼႃႉၼႆႉ ၼႆၵေႃႈသၼ်ႇၼႆႉ။ မိူဝ်ႈလဵင်ႉသွမ်းၵေႃႈ ငၢႆးၶၼႃႇၵဝ်ႇ ႁဵတ်းမင်ႇၵလႃႇ ၶိုၼ်ႈႁိူၼ်းမႂ်ႇၼႆႉသေ ငၢႆးၵေႃႈလႃႈ သင်ႇၶႃႇႁဝ်းမႆႈပၢင်ႇသေ လဵင်ႉၵႃႈ။ ၵၢပ်ႇၵၢၼ်ႇ ထုၵ်ႇၵၢပ်ႇ တႃႇၼႃႉဝတ်ႉထုၼႆႉ ၶဝ် လူႇၵၢပ်ႇဢၢပ်ႇယွၼ်ႇသေ တႃႇၼႃႉၵုသူဝ်ႇၼႆႉ ဢဝ်ၵႃႈ။ ႁႂ်ႈၼႆႉ ၸေႇတၼႃႇ ဢၼ်ၶႃႈလူႇၶႃႈတၢင်းၼၼ်ႉၼႆႉ မႅင်းၵႄႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းႁဵတ်းမႃးပဵၼ် ႁႂ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သင်ႇၶေႇ တိၼ်ႇၼမ်ႇ မႁႃႇၽလင်ႇ။ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇႁဝ်းမႆႈ ၵုင်ႇသင်ႇၶႃႇၼႆႉ ဢေႃႈၸႂ်သေ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇႁဝ်းမႆႈပၢင်ႇသေ လူႇတၢင်းဝၢင်းတၢၼ်ႇၵႄႈ ဢၵျူဝ်းမၼ်းယႂ်ႇၼမ်။ ငၢႆးမႃးၼႆႉ ၽွင်းတႃႇၼႃႉၼႆႉ သၼ်ႇၼႆႉၶႆႈၼႃႇ။ ၶေႇတုပမႃႇ ဢရႁၼ်ႇတေႃး တႃႇယၵႃႇ ၵသ်ႉသၵုပမႃႇ။ ႁႂ်ႈႁဝ်းမိူဝ်ႈႁဵတ်းတႃႇၼႃႉၼႆႉ ၸဝ်ႈဢလူႇၶမ်ႇပုၵ်ႉၵူဝ်ႇၼႆႉဝႃႈၵႄႈ ဢၼ်ၶႅၼ်းမျၢတ်ႈၼႆႉၵႄႈ ဢရႁၼ်ႇတေႃး။ ဢရႁၼ်ႇတေႃးၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈၼႃႇ ၸဝ်ႈရႁၼ်ႇတႃႇမႆႈ သၼ်ႇဝႃႈၼႃႇ။ ၶေႇတုပမႃႇ ႁဝ်းမႆႈ ၸဝ်ႈရႁၼ်ႇတႃႇၼႆႉ ၶဝ်ဢလူႇၶမ်ႇပုၵ်ႉၵူဝ်ႇၼႆႉ ၼင်ႇၽႅၼ်ႇလိၼ်ဢၼ်ၼီဢၼ်ၼမ်ႉ ၽႅၼ်ႇလိၼ်ဢၼ်ငႂ်ႈယၢင်ႈၼၼ်ႉၵၼ် ႁဝ်းၵျၢင်ႉပုၵ်ႉၵေႃႈ ဢေႃႈၼၼ်ႉၵၼ်ၼမ်ႉ ၼႆသၼ်ႇဝႃႈ။ တႃႇယၵႃႇ ၵသ်ႉသၵုပမႃႇ၊ ၸဝ်ႈဢလူႇတၵႃႇၼႆႉ ၶဝ်ၵႄႈ ၸဝ်ႈပႆႁဵတ်းႁႆႈႁဵတ်းၼႃးၼၼ်ႉၵၼ်ၼမ်ႉ။ ဢၼ်ၼႆႉၵႄႈ တႄႇဢုပမႃႇႁႂ်ႈဝႆႉ။ ႁဝ်းမိူဝ်ႈႁဵတ်းၶိူင်ႈၶွင်လူႇၼႆႉ ႁဝ်းၽႂ်မႆႈလူႇသူႇၼႃႇ လူႇၶမ်ႇပုၵ်ႉၵူဝ်ႇမႆႈ ဢီႈပၢင်ႇ ဢီႈပၢင်ႇသေ ဢီႈပႃႇ ဢီႈပႃႇသေဝႃႈၵႄႈ ၸဝ်ႈရႁၼ်ႇတႃႇ ၽႂ်ၵႆႉပဵၼ်ၸဝ်ႈရႁၼ်ႇတႃႇ မၼ်းသႂ်ႇၶႅၼ်းမျၢတ်ႈၼႃႇ။ ရႁၼ်ႇတႃႇၼႆႉၵႄႈ ဝႆႉၽြႃးၵေႃႈလူၺ်ႈ ပၸ်ႉၸေႇၵပုတ်ႉထၵေႃႈလူၺ်ႈ တပႄး ၸဝ်ႈရႁၼ်ႇတႃႇႁဝ်းလူၺ်ႈသၼ်ႇၼႃႇ။ ၼႆႉၵႄႈ ဢမႃးၶဝ်ၽႂ်ၵႆႉၼႆႈ ဢရႁတ်ႉတမၵ်ႉၺၢၼ်ႇၼႆႉ ဢမႃးၶဝ်ၵႄႈ ဢၼ်ၶႅၼ်းမျၢတ်ႈလူင်ၼႆႉသၼ်ႇၼႃႇ။ ဢၢႆႈသေ ဢမႃးၶဝ်ၵႄႈ ၽႅၼ်ႇလိၼ်ၼႃး ဢၼ်ဢမ်ႇလူင်ၼၼ်ႉၵၼ်ၼမ်ႉၼႆႉ။ ၼင်ႇၼၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းမိူဝ်ႈတလူႇတတၢင်းၼႆႉ ၼင်ႇၼၼ်ၼႆႉ ႁဝ်းဝႃႈလိူၵ်ႈၵေႃႈၼႃႇ။ မိူဝ်ႈတေႁဵတ်းႁႆႈႁဵတ်းၼႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ ဝႃႈတီႈႁွတ်ႈ ထုၵ်ႇတီႈဝႃႈတီႈႁွတ်ႈ ၶွၼ်ႇၶႄႇလဝ်ႈ ထုၵ်ႇသၽႃႇဝႃႈသၽႃႇႁွတ်ႈ ငႂ်ႈလဝ်ႈ ထုၵ်ႇသႂ်ႇဝႃႈသႂ်ႇႁွတ်ႈ။ ငၢႆးၼႆႉ ႁဝ်းၽႅၼ်ႇလိၼ်ၼႆႉ ဢဝ်ဢမ်ႇၵႃႈၼႆႉ သင်ႁဝ်းၵႃႈသင်ပုၵ်ႉၵေႃႈ ဢဝ်ၽၢႆႇတႃႇလၢပ်ႈၼႆႉ ၶႂ်ႈမႃးၵႃႈတၼႆႈ။ ငၢႆးသေ ၼင်ႇၽႅၼ်ႇလိၼ်ဢၼ်ဢမ်ႇၼႆႉၵႄႈ ၸဝ်ႈရႁၼ်ႇတႃႇၶဝ်ၼမ်ႉၼႆႉ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ။ တႃႇယၵႃႇ ၵသ်ႉသၵုပမႃႇ၊ ၸဝ်ႈပလူႇပတၢင်းၼႆႉ ၶဝ်ၵႄႈ ၵူၼ်းၽိတ်းႁႆႈႁဵတ်းၼႃးၼႆႉ ၶဝ်ၼၼ်ႉၵၼ်သၼ်ႇၼႃႇ။ ငၢႆးၽိတ်းႁႆႈႁဵတ်းၼႃးၼႆႉ ၶဝ်ဝႃႈသီႇၸႃႇသေ ဝႃႈႁဵတ်းၼၼ်ႉၵၼ် ၸဝ်ႈပလူႇပတၢင်းၵေႃႈလႃႈ ဝႃႈသီႇၸႃႇသၼ်ႇၼႃႇ။ ၶၢၼ်ႉၶၢၼ်ႉၶူၺ်းၶူၺ်းသူၵႄႈလႃႈ တႃႇၼႃႉၼႆႉ ႁဵတ်းမႃးပဵၼ်၊ သတ်ႉထႃးမႃးလူၺ်ႈ ၵုင်ႇၽြႃးတြႃးသင်ႇၶႃႇ ၵုင်ႇသင်ႇၶႃႇၼႆႉ ဢေႃႈၸႂ်မႃးပဵၼ်ၵႄႈၵေႃႈလႃႈ တႃႇၼႃႉႁဵတ်းဢဝ်မႃးပဵၼ်၊ ၵိူဝ်သူလူမ်သူၵေႃႈလႃႈ တႃႇၼႃႉႁဵတ်းဢဝ်မႃးပဵၼ်၊ ပေႇၸီႇၼဵဝ်ထီႇသူၵေႃႈလႃႈ တႃႇၼႃႉႁဵတ်းဢဝ်မႃးပဵၼ်။ ငၢႆးသေ ႁဝ်းပေႃးႁဵတ်းတႃႇၼႃႉၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ဝႃႈသီႇၸႃႇလူင် ၸေႇတၼႃႇၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ဝႃႈဢေႃႈၸႂ် ၵႃႈၼႃႈပုၼ်ႉလႃႈ ဝႃႈၶႃႈၸႂ်သူ ဝႃႈႁၢင်ႈသူ ဝႃႈႁႅမ်သူ။ ငၢႆးဢၼ်ၼႆႉ ၸဝ်ႈပႆႁဵတ်းႁႆႈႁဵတ်းၼႃးၼၼ်ႉၵၼ်ၼမ်ႉၼႆဝႃႈ တႃႇယၵႃႇ ၵသ်ႉသၵုပမႃႇ။ ပီႇၸုပမင်ႇ တေႇယထမ်ႇမင်ႇ ဢၼ်သူၸဝ်ႈ ပုတ်ႉထၵႃႇ မဵတ်ႉတၵႃႇ ႁဝ်းလူႇတၢင်းဝၢင်းတၢၼ်ႇ ၶိူင်ႈၶွင်လူႇလႃႈ ႁဝ်းၵႄႈ ႁူၺ်ႇၽၼ်းၼၼ်ႉၵၼ်ၼမ်ႉသၼ်ႇၼႃႇ။ ႁူၺ်ႇၽၼ်းၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ႁဝ်းႁူၺ်ႇၽၼ်းဢၼ်ဢမ်ႇၼႆႉ ပုၵ်ႉၵႃႇဝၢၼ်ႇၵႃႇၵႄႈ ဢမႃးႁဝ်းၵေႃႈ ဢေႃႈတူၼ်ႈဢမ်ႇသၼ်ႇၼႃႇ။ ႁူၺ်ႇၽၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ဝႃႈၼီ၊ ႁူၺ်ႇၽၼ်းၼႆႉ မၼီၵႄႈ ႁဝ်းၶလိုဝ် ႁဵတ်းႁႆႈႁဵတ်းၼႃးၼႆႉၵေႃႈ ဢၼ်ထုၵ်ႇၼႆႈ မၼႆႈသၼ်ႇၼႃႇ။ ႁူၺ်ႇၼႆႉ ၼဝ်ႈသူၵႆႉ မၼီသူၵႆႉၵႄႈ ဢၼ်ထုၵ်ႇၼႆႈၼႆႉ မၼႆႈ။ ၼင်ႇဢမႃးၼၼ်ႉၵၼ်ၼမ်ႉ မိူဝ်ႈႁဝ်းႁဵတ်းၶွင်လူႇၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈလႃႈ ၶိူင်ႈၶွင်လူႇၼႆႉ ဝႃႈၼီလႄႈ ႁဝ်းပေႃးၸႅတ်ႈ ႁဝ်းပေႃးမျၢတ်ႈၵႄႈ ႁဝ်းသမ်ႇမႃႇဢႃႇၸီႇဝ ၼီၼီငၢမ်းငၢမ်းသေ ႁဝ်းသွၼ်းဝႆႉၶႃဝႆႉ ဝႃႈပဵၼ်သၼ်ႇၼႃႇ။ ႁူၺ်ႇၽၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းပေႃးၼီၼႆႉၵႄႈ လွင်ႈတြႃးမႆႈငႄႈသေ ႁဝ်းႁဵတ်းလွင်ႈၵႃႉမႃးၶၢႆၼႃႇ ႁဵတ်းသၵ်ႉၵရီႇ ၼေႃးၵရီႇ ႁဵတ်းႁႆႈႁဵတ်းၼႃးၼႃႇၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ၼီၼီသေ ပိူၼ်ႈမႆႈ မႃးမမႃးၽၢမ်းသၼ်ႇၼႃႇ။ တြႃးသဵၼ်ႈထမ်းမႆႈ ပႅတ်ႈသေ ပိူၼ်ႈမႆႈ ဢဝ်ႁႆႈဢဝ်ႁွင်ႉမႃးၸႂ်ႉ၊ ပိူၼ်ႈမႆႈ ဢဝ်မူဝ်ဢဝ်မဝ်းမႃးၸႂ်ႉသေ ပိူၼ်ႈမႆႈ ထုပ်ႉထုပ်ႉမင်မင်မႃးၸႂ်ႉ၊ ႁိမ်ဢဝ်ၸႃႉဢဝ်သေမႃးၸႂ်ႉ။ ငၢႆး ၽႂ်ၸဝ်ႈလႃႈ သီႇတႃႇသီႇတီႇသေ ၶႃဝႆႉ မႅၼ်ႈၼတ်ႉ ၽႂ်ၸဝ်ႈလႃႈ ၵေႃႉမၢႆဝႆႉ။ ဢမႃးမႆႈသၼ်ႇၼႃႇဝႃႈ ပီႇၸုပမင်ႇ တေႇယထမ်ႇမင်ႇ၊ ဢၼ်ၽႂ်ၸဝ်ႈတလူႇတတၢင်း ဢၼ်ႁူၺ်ႇၽၼ်း ၽႂ်ၸဝ်ႈတပုၵ်ႉတဝၢၼ်ႇၼႆႉ ဝႃႈၼီၼမ်ႉ ႁဝ်းပေႃးဢၵျူဝ်းယႂ်ႇၼႆႉၵႄႈ။ ဢဵတ်ႉတေႃး ၼိပ်ႉပတ်ႉတတေႇ ၽလင်ႇ။ ငၢႆးသေ လွင်ႈၶွင်လူႇ ၽႂ်ၸဝ်ႈ ၸႅတ်ႈၵႃႈ မျၢတ်ႈၵႃႈ၊ ၸဝ်ႈၽိတ်းႁႆႈႁဵတ်းၼႃးၵေႃႈ သီႇၸႃႇၵႃႈ။ ၸဝ်ႈဢလူႇတၵႃႇႁဝ်းၵေႃႈ လႃႈသေၸႃႉသေ လူႇၵႃႈတၢင်ႇၵႃႈ ငၢႆႈၵေး ဢေႇတေႃး ၼိပ်ႉပတ်ႉတိ ၽလင်ႇ ၽႅၼ်ႇၼိၼ်ၵေႃႈ ၼီၵႃႈ၊ ၼင်ႇၵႆ ဝႃႈၼႆၵၼ်ႉ ၽႅၼ်ႇၼိၼ်ၼီဝႃႈၼႆႉ ၸဝ်ႈယႁၼ်ႇတႃႇၼႆႉ ဢၼ်ၼႆႉ ၶႅၼ်းၶႅၼ်းမျၢတ်ႈ၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃးသေ ပေႃးဝႃႈ သူၸဝ်ႈ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇမႆႈပႃး မႆႈ ၸဝ်ႈယႁၼ်ႇတႃႇ မႃးလူၺ်ႈႁဝ်း ဢၼ်လူႇၼႆႉ ၽႅၼ်ႇၼိၼ် ဢၼ်မၼီၼႃႇ ငႄႈၵႃႈ။ ၸင်ႇ ၶဝ်ၸဝ်ႈဝႃႈ သၼ်ႉၼႃႇ၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃး ၶိင်းသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ သင်ႇၶတ်ႉသ တေႇထ သင်ႇၶေႇ တေႇႁိ ၼႆဝႃႈၼႃႇ၊ သင်ႇၶႃႇမႆႈ လူႇတႃႉ ၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉ ၸဝ်ႈၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ မိူဝ်ႈသႃႇသၼႃႇမၼ်းၸဝ်ႈ မိူဝ်ႈမၼ်းၸဝ်ႈ ဢူႇၼႅပ်ႈသုၼႆႉ မၼ်းၸဝ်ႈသွၼ်ႁႂ်ႈႁဝ်းမႆႈၼႃႇ ၵွင်သင်ႇၶႃႇၼႆႉ ၶဝ်ၸဝ်ႈၵေး ၸဝ်ႈယႁၼ်ႇတႃႇ လူႇယဝ်ႉ သၼ်ႉၼႃႇ။ ပေႃးဝႃႈ ၼိူဝ်မႆႈ ဢၼ်ပၢင်ႇ ၽႅၵ်ႇဝႆႉပၢင်ႇဝႆႉမႆႈ ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇမႆႈ ၸဝ်ႈယႁၼ်ႇတႃႇ လူႇၼႃႇ မလူႇၼႃႇ ၼႆႉၵေႃႈလႃႈ၊ သင်ႇၶႃႇၼႆဝႃႈၵေး ငၢႆႈ ၵႃႈၸိူဝ်းၵႆ သႃႇသၼႃႇၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈမႆႈ ယင်း သင်ႇၶႃႇ ၵႃႈၸိူဝ်းၵႆ ၸဝ်ႈ ၸဝ်ႈမုၼ် ၸဝ်ႈယၢၼ်ႇယင်း ၼိူဝ်မႆႈ ပၵႆ မၸႂ်ႈ ပၵႆယေး ဢၼ်ပေႃးပဵၼ် သေႃးတႃႇပၼ်ႇၵေႃႈတဵင်ႈ၊ ပေႃးပဵၼ် သၵတႃႇၵၢမ်ႇၵေႃႈတဵင်ႈ၊ ပေႃးပဵၼ် ဢၼႃႇၵၢမ်ႇၵေႃႈတဵင်ႈ၊ ပေႃးပဵၼ် ယႁၼ်ႇတႃႇၵေႃႈတဵင်ႈ။ ဢၼ်ၸူဝ်ႈလၵ်ႉထၵ်ႉ မိူဝ်ႈၶိင်းသႅင်ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈ ယင်းပူၼ်ႉၵေႃႈလႃႈ ၸဝ်ႈဢၵ်ႉၵသႃႇဝၵ မႁႃႇသႃႇဝၵ ၸဝ်ႈသႃႇရီႇပုတ်ႉတရႃႇ ၸဝ်ႈမႁႃႇမွၵ်ႉၵလၢၼ်ႇ ၸဝ်ႈသီႇဝလီႇ ၸဝ်ႈမႁႃႇၵတ်ႉသပ ၸဝ်ႈဢႃႇၼၼ်ႇတႃႇ ငၢႆႈ ၸဝ်ႈယႁၼ်ႇတႃႇႁဝ်း ဢဝ်မႃး ႁဝ်းတီႈမိူင်း သေၼႆႉ ႁဝ်း ၶဝ်ၸဝ်ႈဝႃႈ ဝႃႈ ႁွတ်ႈၼႃႇ ဝႃႈ ၶတိုဝ်း ပိူၼ်ႈပိူၼ်ႈၼႃႇ ဢႃႇယူင်ႇၼႆႉ ဢဝ်ပဵၼ်သေ ႁဝ်းဝႃႈ လူႇဝႃႈၸိုင် မိူဝ်ႈမိူဝ်ႈၵေး သၼ်ႉၼႆႉ ၽႅၼ်ႇၼိၼ်ၼႆႉ ၼီယဝ်ႉသေၼေႃႈ ၼႆဝႃႈ၊ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမႃး ႁဝ်းႁဵတ်း ၶွင်လူႇၼႆဝႃႈ ႁဝ်းပေႃးၸႅတ်ႈ ႁဝ်းပေႃးမျၢတ်ႈၼႆႉ ၽႅၼ်ႇၼိၼ် ဢၼ်ၼီၼႆႉ ဝႃႈလိူဝ်ၼမ် ၼႆ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈၼႆ၊ ၽႅၼ်ႇၼိၼ် ဢၼ်ၼီၼႆဝႃႈၵေး သင်ႇၶႃႇၼႆႉ သၼ်ႉၼႃႇ။ သင်ႇၶေႇ တိၼ်ႇၼင်ႇ မႁပ်ႉၽလင်ႇ၊ သင်ႇၶႃႇမႆႈ ၶဝ်ႈၸႂ်သေ သူၸဝ်ႈ မႃးၼႆႉၵေႃႈၼႃႇ လူႇတၢင်ႇ ဝၢင်းတၢၼ်း ၽႅၼ်ႇၼိၼ်ၵေႃႈ ၼီၵႃႈ သၼ်ႉၼႃႇ။ ၽႅၼ်ႇၼိၼ်ၼႆႉ ၼီၵႃႈၼႆႉ သင်ႁဝ်း ငၢႆႈ တေပုၵ်ႇ ဢၼ်ပေႃးပုၵ်ႇၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းမႃးၼႆႉ ၶိူင်ႈၶွင်လူႇ ႁဝ်းလူႇၼႆႉ ဢၼ်ပိူၼ်ႈၸဝ်ႈ တေပုၵ်ႇတေဝၢၼ်ႇၼႆႉ ႁူၺ်ႇၽၼ်းၼႆႉ ၼီၼႃႇ ၼႆ လႅမ်ၼႆႉၼႃႇ ဢဝ်မႃးၵေး ပိူၼ်ႈၸဝ်ႈ သႂ်ႇတေတွင်းၼႃႇ ပိူၼ်ႈၸဝ်ႈ ၶဝ်လိုဝ်ၵႆ ၼီၼီၼမ်ၼမ်သေ သွၼ်းဝႆႉ ၶႃးဝႆႉ ၼႆၵေး ဢဝ်မႃး လွၵ်း ဢဝ်မႃးသေ လူႇၵေးၼႆႉ ၼီၵႃႈ သၼ်ႉၼႆႉ။ ႁူၺ်ႇၽၼ်းၼႆႉ ယဝ်ႉၵေး ၸဝ်ႈပႆႁဵတ်းႁႆႈႁဵတ်းၼႃး ၼႆၵၼ်ႉ ပိူၼ်ႈၸဝ်ႈၵေႃႈ လႃႈသေၸႃႉသေ ပုပ်ႉပ မူင်ႇၸ ဢပရ ၸေႇတၼႃႇ ၸေႇတၼႃႇ သၢမ်တၼ်ႇ ဢဝ်ၵဵင်း ပိုင်ႈသိူဝ်းသေ လူႇပဵၼ်တၢင်ႇပဵၼ် ၵႃႈလင်ၵႃႈလင်မႆႈၵေႃႈလႃႈ ဢွၵ်ႇၸႂ်သေ ႁဝ်းလူႇဝႆႉတၢင်ႇဝႆႉယဝ်ႉ မလႃႈၵေႃႈ မလွမ်းသေ ဢွၵ်ႇၸႂ် ႁႃသူႈ ဢၵျူဝ်းၵုသူဝ်ႇၼႆႉ ႁဝ်း ၸဝ်ႈ ပပိူဝ်ႈ ၽီႁိူၼ်းၼႆႉ ႁဝ်းမႆႈၵေႃႈ ၽီမၢၼ်ႈ ၽီၼႃး ၽီႁႆႈ ၽီၼမ်ႉ ၽီၼွႆ ဢဝ်မႃး ႁဝ်းမႃးၵေႃႈ တမိူဝ်ႈ ႁဝ်းဢၵျူဝ်းၼႆႉ ၶိုင်ႈၶိုင်ႈသေ ဝေႇဝႃႇ ႁႃသူႈ ငၢႆႈၵေး ၶဝ်ၵေႃႈ ႁဝ်းမႆႈ ၸွႆႈလုမ်း ၸွႆႈၵုမ်း ၸွႆႈလွမ်ႉ ၸွႆႈမင်း ၸွႆႈပွင်။ ငၢႆႈၵေးၼႆႉ ၸဝ်ႈပႆႁဵတ်းႁႆႈႁဵတ်းၼႃးၼႆႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈ မၢၼ်ႇၵႃႈ သၼ်ႉၼႆႉ ဢၼ်မၼ်းၸဝ်ႈ တုၵ်ႉသေၸၢၼ် ငၢႆႈသေ မႃးၼႆႉ ႁဝ်းႁဵတ်း ၸေႇယမင်ႇၵလႃႇ တႃႇၼီမႆႈပႃး ၸဝ်ႈပႆႁဵတ်းႁႆႈႁဵတ်းၼႃး ဢၼ်ပိူၼ်ႈၸဝ်ႈ တုၵ်ႉသေၸၢၼ်ၵေႃႈ ႁဝ်းတွင်းၵႃႈ ဢလိူဝ်ၵေႃႈ ၸေႇတၼႃႇ တႃႇၼ ၸေႇတၼႃႇမႆႈ ဢၵျူဝ်းမၼ်း ယင်းဢူႇ ၼႆ ႁဝ်းယုမ်ႇသေ လူႇၵေးလႄႈ ယဝ်ႉ သၼ်ႉၼႃႇ။ ၵၼ်ႇပႃႇ ၸဝ်ႈလူႇတၵႃႇၵေး ၵေး ၸဝ်ႈပႃး လူႇၶၢမ်ႇမႆႈၵေး သူၸဝ်ႈ ဢႃႇယူင်ႇၼႆႉ သင်ႇၶႃႇတူ ဢဝ်ပွင်ၼႆ ဝႆႉၸႂ်သေ လူႇၸၢင်ႈၵေးၼႆႉ မိူဝ်ႈမႃးၵေး ၽႅၼ်ႇၼိၼ်ၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းလိူၵ်ႈဢဝ် တီႈၼီၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းလိူၵ်ႈၸၢင်ႈၵႃႈ သၼ်ႉၼႃႇ။ လႄႈၵေး ႁူၺ်ႇၽၼ်း ၶိူင်ႈၶွင်လူႇၼႆဝႃႈၼႆႉၵေႃႈ ႁဝ်းပိူၼ်ႈၸဝ်ႈ မိူဝ်ႈတေလူႇ ပူၼ်ႉၼႆႉ သႅၼ်ႈႁႃ ၶမ်းၼႆႉ ၼီသေ လူႇဢဝ်ၵေး ၶိူင်ႈၶွင်လူႇၵေႃႈလႃႈ ၸႅတ်ႈၵႃႈ မျၢတ်ႈၵႃႈ သၼ်ႉ လွင်ႈတြႃးမႆႈ ငႄႈၵႃႈ သၼ်ႉၼႃႇ။ ႁႂ်ႈသေ မႃးၼႆႉ သူၸဝ်ႈ ပုတ်ႉတၵႃႇ မိတ်ႉတၵႃႇ ၸဝ်ႈလူႇတၵႃႇၶဝ် ၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇႁဝ်းမႆႈ မႃးၼႆႉ ဢၼ်သူၸဝ်ႈႁဵတ်း တႃႇၼ လွင်ႈတၢင်ႇလူႇၼႃႇ ၶဝ်ႁဵတ်းဝႆႉ လူႇဝႆႉ တၢင်ႇဝႆႉ ႁဝ်းငၢႆႈ တေႉတေႉ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၶႅမ်ႉသႃႇၼႆႉ ၼႆၼႃႇ မႃးၼႆႉၼႃႇ ၼၼ်ႉၵေႃႈၼႆႉ ၼိပ်ႉပႃႇၼတ်ႉသ ပတ်ႉၸယေႃး ႁေႃးတု တၢင်းၵႃး မိူင်းႁူင်ဝႃႈ ၼိပ်ႉပၢၼ်ႇမႆႈ ဢဝ်တူဝ်ႁႂ်ႈ ဢဝ်ငႄႈႁႂ်ႈ တၶႃႈတႃႉ ငၢႆႈ ၶဝ်ႈၸႂ်သေ ဢူဝ်းလႃႈ လူႇဝႃႈၸိုင် မိူဝ်ႈမိူဝ်ႈၵေး ဢၼ်ပိူၼ်ႈၸဝ်ႈ ဢၢင်ႈဢီး သုတွင်းၼႆႉ ဝၼ်းၼိုင်ႈ တေပျေႇၸုင်ႇ သၼ်ႉၼႃႇ။ ငၢႆႈမႃး ၸဝ်ႈၵေး လူႇၵေး လူႇပဝ်ႇၼႆၼႃႇ မႆႈ ၵူႈတဝ်ႈၵႃႈ ဢဝ်မႃးတွင်း ဢဝ်ပဵၼ် ၽီၼီ ၵူၼ်းၼီ ၼႆၵေးလႃႈ သင်ႇသရႃႇမႆႈ ယႄႇ လိုဝ်ၵေႃႈလႃႈ ဢမူၺ်ႇတႃႉ ၼႆၼေႃႈ တၢင်းၵႃးၼိပ်ႉပၢၼ်ႇ ဢဝ်ႁူပ်ႉတြႃးၼီ ဢဝ်ႁူပ်ႉသႃႇသၼႃႇ ဢဝ်ႁူပ်ႉၸဝ်ႈသူႇတေႃႇၵွင်း ႁဝ်းပေႃးဢဝ်မႃး ႁဝ်းပေႃးႁူပ်ႉ ႁဝ်းပေႃးငႄႈၵေး ပိူၼ်ႈၸဝ်ႈလႃႈ ၼိပ်ႉပႃႇၼတ်ႉသ ပတ်ႉၸယေႃး ႁေႃးတု၊ ဢၼ်ၵိလေႇသႃႇ တီႈမွတ်ႇ ဢၼ်တုၵ်ႉၶ ၸႃႇတိ ၸရႃႇ ပျႃႇထိ မရၼ တၢင်းထဝ်ႈ တၢင်းၸဵပ်း တၢင်းတၢႆ တီႈႁၢႆ ဢမူၺ်ႇ တၢင်းၵႃးၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၶႅမ်ႉသႃႇၼႆႉ ႁႂ်ႈငႄႈတၶႃႈတႃႉ၊ ႁႂ်ႈပဵၼ်ၸွႆႈထေႃႇၸွႆႈပၢင်ႇ ႁႂ်ႈႁဝ်းတႃႇၼၵုသူဝ်ႇႁဝ်းၼႆႉ ႁႂ်ႈဢူဝ်းႁႂ်ႈႁွင်ႉ တၢင်းၵႃးၼိပ်ႉပၢၼ်ႇၼႆႉ ႁႂ်ႈပဵၼ်တၶႃႈတႃႉ ၼႆႉ ငၢႆႈသေ လူႇဢဝ်တၢင်ႇဢဝ်ဝႃႈ ၸၢင်ႈၼမ်ၼႆႉ မႃးၼႆႉ ဢဝ်မႃးထွမ်ႇဢဝ်ငိၼ်းဢဝ်သေ ႁမ်ႈပႃးႁမ်ႈမၼ်း ဢၼ်သူၸဝ်ႈဢၢင်ႈဢီး ပတ်ႉထၼႃႇဝႃႇၸႃႇၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈလႃႈ ႁဝ်းၽွမ်ႉ ပျေႇၸုင်ႇၵၼ်ၵႃႈတႃႉ။ ၽေးတၢမ်ႇဢၼ်ႇတရေႇ ဢၼ်ၼႂ်းႁွင်ႈႁိူၼ်းၼႃႇ ၵႃႈၼွၵ်ႈႁိူၼ်းၼႃႇ ၼႆႉၵေႃႈလႃႈ မႆႈၵႃးသီႇၼႃႇ မႆႈဢူႇသီႇၼႃႇ ၼႆႉၵေႃႈလႃႈ ဢၼ် ၽေးတၢမ်ႇဢၼ်ႇတရေႇ ဢၼ်တထုၵ်ႇ တၽၢင်ၼႆႉ ႁဝ်းႁႂ်ႈၵႆႁႂ်ႈၵၢင်ႈၵႃႈတႃႉ ၼႆသေ ၵၼ်ႇပႃႇၸဝ်ႈသင်ႇၶႃႇႁဝ်း ဢဝ်မုၼ်ငၢႆႈတြႃးၼႆႉ ႁူႉသေ တူမႆႈ ဢဝ်သုတ်ႈမႃးႁႂ်ႈယဝ်ႉ။ ဢိတ်ႉသိတင်ႇ ပတ်ႉထိတင်ႇ တုမ်ႇႁင်ႇ ၶိပ်ႉပမေႇဝ သမိတ်ႉၸတု၊ သပ်ႉပေႇ ပူႇရဵၼ်ႇတု သင်ႇၵပ်ႉပႃႇ ၸၼ်ႇတေႃး ပၼ်ႇၼရသေႃး ယ ထႃႇ။